ऐसे धरना है, डेरी हाथ में तो जेवनी हाथ में, और ऐसे उल्टा रखना है। और नवा जींस लेबो एकरे पैसा के। कलरफुल। नंबर कार्ड मिले, बेल मिले। तेंदू। रात कन 3 बजे आथे संगवारी हो तोरे बर। अनबॉक्सिंग होवत संगवारी हो। चरण पादुका देना है किहे और 100 साड़ी देना है किहे। छत्तीसगढ़ के हर नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। खिलेश वर्मा ब्लॉग के नया वीडियो में आप मन के स्वागत है। संगवारी हो, अभी जो है हमन हा मतलब मस्त मौसम ला देखेन कि पानी वानी गिरने वाला है और सुबह सुबह ठंडा ठंडा है करके, तभी हमन आए हन घूमे बर भाटा साइड। संगवारी हो, हमर डाहन तो तेंदू पत्ता तोड़त हबे, आप मन ला पुराने वीडियो में देखे हो, यहाँ तो बहुत ज़्यादा तोड़त है। और मोर साथ हबे भाई सियोन हा बिलासपुर से, और भाई के गाड़ी और यहाँ पे अपना नाश्ता। संगवारी हो, अभी ना हमन ह कुछ कुछ फोटो और वीडियो क्लिप लेबो, अऊ संगवारी हो वो बहुत ज़्यादा सिनेमैटिक रही, तो ओला जो है ना आप मन ला दिखाऊँ मैं भी, वो भी मस्त मस्त बीट के साथ। संगवारी हो, तो ब्लॉग में बने रहो। अभी तो नाश्ता करबो, ओकर बाद वीडियो ला कंटिन्यू करबो। दूरी हाले देखथस ता रंग रंग गोठियाथस वो, तीर मा आके तैं लजाथस। मैं आके, पता है संगवारी हो, 20 रुपया पोहा खाए बर 20 किलोमीटर आए हन मतलब खैरागढ़ से। ये मतलब हमारे लिए सोच सकते हो, मतलब लड़का मन इसने करथे का, 5 रुपया चाय पिए बर 15-20 किलोमीटर जाथे हो, इसने हम मन पोहा खाए बर इतना दूर है। वो भी भींगे बरसात में। बारे में बताऊं, जलेबी है। तो संगवारी हो, खुले में ना पोहा खा के मतलब मजा ही अलग है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा संगवारी हो। पानी गिरे के मौसम बनाय है भाई, ओ तरफ दिखा ना। देख सकते हो संगवारी हो, बहुत ज्यादा मतलब पानी हबे, अलग से ऊपर से पानी गिरथे। जलेबी है, पोहा है और ये सब्जी है, पानी है भाई, टेस्टी, आ हा हा। और साथ में ना डोंगरी में स्टील के चम्मच, अलग ही मजा है। संगवारी हो, अभी जो है ना फोटो शूट वगैरह करे हन हमन, वीडियो वगैरह ले हन। अऊ संगवारी हो, ये जो डैम है ना, डैम बोले या तालाब, डैम हरे, तालाब ना है, बीच जंगल में कहाँ तालाब भी। तो संगवारी हो, बहुत ज़्यादा गहरा हवे और देख सकथो संगवारी हो, पास से यहीं से पता चलथे कि ना एकरा बहुत ज़्यादा गहरा हवे। ओकरा गे रहौं संगवारी हो फोटो वोटो खिंचाए बर। अब जो है ना घर बर मतलब निकलना है, थोड़ा वो तरफ झरना है कहा इसे, आगे तरफ रास्ता है ना, वो तरफ से झरना है करके। वही डाहन जाबो संगवारी हो, और वो तरफ भी आप मन से मतलब बात करबो, कुछ कुछ सिनेमेटिक शॉट वहाँ के भी लेबो। तो चलथन संगवारी हो, बस ब्लॉग ला एंजॉय करो म्यूजिक के साथ। शिवा। तो आज हमर घर तेंदू पत्ता तोड़े के काम मतलब चालू, तीसरा दिन हरे यार। और संगवारी हो, एमे 25 ठन है, एमे 25 ठन है, अहू 25, सब में 25-25 करके ना संगवारी हो। अउ दूनो ल उल्टा पुल्टा 25 कर करके 50 करथे। कैसे दीदी? सब जन बांधथन, लइका पिचका सब जन, वही दे अंगूर चोरा चोरा खात ही रही है। संगवारी हो, अभी ना एक मोटरा अउ बचे हे दे, एक मोटरा बंधाये है, ओकर रखाये पूरा दीदी, बाजू में रखाथे पूरा हरे संगवारी हो। चिराय, त पाना मन चिराय नहीं हो। छत्तीसगढ़ के हरा सोना। बीड़ी बनाही त धुंगवा धुंगवा होही। एक, एके से मतलब होइसे, अभी हरा सोना है, ओकर बाद ये धुंगवा धुंगवा सियान मन पीथे न ओला, तान कि नशा मुक्ति मत करो कि और भी बीड़ी पत्ता को तोड़वा दे। एक ठन पूरा 5 रुपया कर दी। त अभी 100 रुपया के 500 कर दे ना। अऊ साथ में ये भी कहे ना भाई, चरण पादुका देना है कहे, अऊ 100 साड़ी देना है कहे। साय साय दी भाई। भाजपा जीती त नहीं, वो साय साय वोट में खड़े रही त कहे रहिसे। मैं जीतूं त दी, जीत गई, अब दी वैसा। अपन विष्णु देव साय है, मुख्यमंत्री है। नहीं, तो हर 5 साल में चरण पादुका और साड़ी देथे ना। हर 5 साल में नहीं, हर साल। सब हर साल हमार गांव डाहन नहीं देखत है संगवारी हो, ये साल भेजवाही आए, भेजवाना है। हर साल दे रहिथे, नियम रहिथे, बट ना, ए डाहन नहीं आए। जूता देना चाहिए, बट दी के चरण पादुका लिखाये, मतलब चप्पल जूता दी अऊ साड़ी दी। एक पत्ता के चार बीड़ी बनथे। मैं ज्यादा बना दूं बड़े पत्ता के। बड़े पत्ता का ही तो बनथे। लेकिन नियम के हिसाब से एक पत्ता के दो बीड़ी बनना चाहिए। हाँ। मतलब बड़े पत्ता के गिनती में एक पत्ता के दो बीड़ी गिनती में। संगवारी हो, दूसरा मोटरा के उद्घाटन होवत है, अनबॉक्सिंग होवत संगवारी हो। दूसरा मोटरा के अनबॉक्सिंग होवत हे संगवारी हो, अनबॉक्सिंग हो गए हे, हरियर सोना निकले हे, हरियर सोना निकले हे, अनबॉक्सिंग हो गए। त संगवारी हो, काकर काकर गांव में तेंदू पत्ता तोड़थो, कमेंट करके जरूर बताओ संगवारी हो। और वीडियो कैसे लगिसे कमेंट करके बताहू, और एक ठन लाइक कर दो संगवारी हो। जंगल पट्टी नोहे त बोलना, मतलब जंगल इलाका से निकल के तब वो जंगल से ना जुड़े हुए हैं, मतलब जंगल के अंतर्गत हाँ, हमार गांव मतलब जंगल, हमारे गांव प्रॉपर जंगल नहीं है, पर बाजू गांव ना, मतलब हवे छिंदारी और पाटा और एती हो तो गिरगोली, कवर्धा, वो जो पहाड़ी जाथे ना, पुराना वीडियो में बता रहा हूँ, वही वाले पहाड़ी है। जंगल नहीं है, बिक्कट दुरिहा जाथे जंगल टोरे बर, रात कन 3 बजे जाथे संगवारी हो टोरे बर। अभी के मन 5 बजे, पहली के मन 3 बजे जाथे, काबर अब मोटरसाइकिल में जाथे। में जाना चाहिए तो मोटरसाइकिल में जाना चाहिए, पैदल नहीं जाना। देख रहे थे। हाँ, देखो, देख कैसे हो यार, देखो, देखो, गिन गिन के छूटना नहीं चाहिए। संगवारी हो, आज पत्ता वाली आए बर आए हो। आए, पत्ता वाले ड्यूटी है आज। 25 ठन है संगवारी हो, ये 25 ठन है। हाँ। और एकर जोड़ा ये 25 ठन है। हाँ, तो एला क्या? ऐसे धरना है, डेरी हाथ में तो जेवनी हाथ में, और ऐसे उल्टा रखना है। अब ओकर बाद ना, ऐसे डोरी धरना है। का के डोरी हरे? ये हा हरे बांक। बांक। जर, जर। काकर जर हरे, काकर? कहिए कि परसा पत्ता पेड़ के, हाँ। पलास पेड़ के ना, जर हरे, ओला रस्सी बना संगवारी हो। अब तो एला रस्सी बहुत ऐसे करके ना, मजबूत है। जींस में ऐसे रख के बांधना है, ताकि जींस हा ना करिया जाए कन। और नवा जींस लेबो, एकरे पैसा के। कलरफुल। तो संगवारी हो, एला ऐसे बांधना है, सरपोगनी बांधू तो खींच के बांधना है। अऊ सरपोगनी नहीं बांधू, गठान बांधू, तिहर चली संगवारी। छूटना नहीं चाहिए। और एला ऐसे ऐसे देख के कहते संगवारी हो, चेक कर गिरना देता। चाहिए। अऊ ना खींच के निकालते छोटे पत्ता ह। हाँ, अऊ एक पत्ता कम नहीं होना चाहिए। नहीं, ज्यादा हुई त ना, ले ले। नहीं बताए। और कम रही त बताई तो पत्ता कम है, वापिस ले जाए। हाँ, और ये मन ला देख, देख टिया, देख का खाथस टिया, अंगूर। देख अंगूर खा टिया, कैसे टिया? अच्छा से बांधना है। अरे बड़े पत्ता मन का करें? ये देख संगवारी हो, बांक ला डुबो के रखे, नहीं सुखाए मत के। सुखा, हाँ, रस्सी बने करके, काबर ना सुखाथे ना, तहन ओहा टूट जथे, बंधाए ना। तो दीदी, ये दे पत्ता बांधत हबे। अब एकर छोटे बहिनी ह ओला उरियावत हे। अब महूँ उरियाबर बैठे हूँ अभी। अउ संगवारी हो, डोंगरी ल ना अंगूर ला रिहिस हमर घर। डोंगरी में अंगूर फरे रिहिस हे। ई हरे डोंगरी के, मतलब उही डाहन ले लेके लाए गा। डोंगरी में नहीं मिले। अउ संगवारी हो, आधा मका डब्बा का है तो उल डोंगरी ला है। अरे मतलब रस्ता, उही में रस्ता पड़थे ना, उही करा। एक कले खोलथे, एक कले। एक कले खुली है। मेडिसिन हरे संगवारी हो। अउ डोंगरी ला है। मेडिसिन, मेडिसिन। डोंगरी के है, मतलब उही डाहन के बाजार के घर अस्तल पड़थे ते। हाँ, भात साग खउवा में सब डोंगरी के। खेत खार के डोंगरी छुई। पहले ना जंगल जाना तो 1 नंबर काट मिले, बेल मिले। तेंदू चार। तेंदू चार तो खत्म होतो ना। हम जनवरी फरवरी में सुबह कन पाटा गेन हो त, वो एक झन लइका है ना, वो पूछे हो, "तेंदू चार मिलही का?" कि त डोंगरी डाहन जाबे त मिलही की। जनवरी फरवरी में मिलथे ना तेंदू चार, हाँ। अभी मिलथे काट। ए, हाथ हटा, वो रोवत हे, हटा कहाथे। अउ दोनों चीज मिलथे, बेल अउ काट मिलथे, हम चल जाएगा। त संगवारी हो, वीडियो ल ना ज्यादा लंबा नि करा, यही मेर खतम करथन आज के वीडियो ला। आज तीसरा दिन हरे। आज तीसरा दिन हरे, काले वही था। हाँ, कल बस जल्दी कन खतम कर दे कथन, साए साए खतम करे कथन। कंझट लगथे, कंझट लगथे, रोज रोज बांधई है, यही सब तो सब नींद पर जथे। हाँ, बांधन लगथे। नहीं। त संगवारी हो, रखथन ना। हाँ। काली जुवार मिलूँ सुबह 9 बजे, तब तक के लिए जय जोहार। तेंदू पत्ता।